Моисей Романович Баиновтың «Ӧскей ах хазна» тӧрігер чиріглізі кибелісчінің 80 чазының чарызы ла сығарылған. Пу кинде хоостыра улуғ тоғыс апарғаннар чайаачы, кибелісчі, хобыҷы Сибдей Том паза чайаачы, филология наукаларының кандидады Нина Семёновна Майнагашева. Пастап сӧс пирілче кинде тимнеен кізіне, Сибдей Томға. Сен правильно пазох сурығ турған кізі. Кем хакас тілін пілче, олар пілдіріңер? Хакас тілін пілче. Ага. Мин чоохтанчам, прям варчызар, я? Анда да мин орыстығ. А то ниме, хайди-да сынап езі чоғыл, пір чоохтанчазың, анаң кемге чоохтанчазың, кирек пе, чох па, пілдізі чоғыл. Ам кӧріңер, Моисей Романович, я, Галина Григорьевна амны чоохтады, пістің хакастарның аразында мындағ толдырым, атлама кізілер парлар, я. Но піс хайди-да оларны пірее дее читіріп алып, кӧбеен чоохтаза. Мин кӧмес-кӧмес Моисей Романовичтеңер Чуртаста айғазығға киліскен мағаа, аны кӧмес-кӧмес істезіг килді, тоғыс идерге. Но сірер пілчезер, кемдір ол Моисей Романович Баинов. Наверное, хығырғазар, я, кибелістерді. Палалар, пілчезер, кем? Пістің поэт, я? Хакас поэт. Ниме, пілчезер, конечно. Но кӧріңер хайди. Ам піди сағып кӧріңер ам. Орыстарның алызы, орыс поэттернің аразында иң ниме, атлама кем, иң ниме мындағ хыйға, чайаачы пӧзік кізі, кемні тирзер? Пушкин пір вариант. Лермонтов, палалар. Есенин. Есенин, так. Кем? Ну, тыңарыңар. Я, кемнер? Орыс поэттернің кемнер? Ну, Некрасов, допустим, я. Ам. Анаң кізілернің аразында пірліг кізіні адап сығар кирек. Кем ол кізі орыс цивилизациязы тирге кирек, орыс культуразының мындағ пӧзік таңмалығ кізі, вот кемні тирзер? Пушкин. Я? Мин идӧк чарасчам сірернең хада, мин санапчам піди. Пушкин, Пушкин артых кізі чоғыл. Ам сурығ ноға. Ноға Пушкин, а пасхазы нимес? Кем чоохтап полар? И мин читтім, ам от сапчам. Пір чирдең чоохтапчам, хайдаң от сапчам. Ам сапчам. Ноға мин от сапчам? Пушкин от саппаан, а мин сапчам. От сапхан кізілер Пушкиннің тузында хыйға толдыра полған. Ноға Пушкин хал парған чон сағында, а от сапхан кізілернің пірдеезі халбаан? Ноға? Мин пичеллемескем. От сапчам, минің пірдеезі хаҷан даа пілбес. А хайдағ-да Пушкиннің пасхан стихтар хайдағ-да, ну, ниме иткен анда, аны пілче, а от сапчаң кізілерді пілбинчелер. Ам чоохтап пиріңер, Пушкин тузында хайдағ хан полған, ханның адын чоохтап пиріңер, царь. Кем полған? Наверное, пілбессер, я? А давайте Пушкин тузында губернатор, пірее хандыр мындағ губернатор кем полған? Тем более, наверное, пілбессер, потому что кем хайдағ губернатор, кем полған дее, а пірее предприниматель, а пірее пай кізі. А вот Пушкин тілбірес стихтар пас салған. Аны пілчелер, ноға-да школаларда ӱгренчелер, а губернаторлар ӱгренминчелер школаларда. А ноға? Сағып кӧрбезер ниме-де? Вот ам сағып кӧрген. А мындағ сурығ. Баинов тузында кем пістің пастығ полған? Давайте. Палалар. Палалар. Кем пастығ полған? Хакасияның пастығы кем полған Баинов тузында? Пірдеезі пілбессер. Ноға? А потому что чуртаста кирек чоғыл. 50 чыл ирт пирзе. А ноға кирек чоғыл? Ну, пілбинчем ноға. Прежде, конечно, чоохтирға ох, я, алынҷа статьяларны. А ноға-да Баиновты тіп піс килдібіс, я, тахтанчабыс, Баиновты ӱгренерге кирек. Піс тіпчебіс, Угдыжеков Василий Архиповичті ӱгренерге, я. Тоже мағат кізі полған. А ноға Баиновты тіп? Ноға, ну, стихтар пасхан, и всё. Чонға чоллар пӱдірбеен, тимір чолларны итпеен, и заводтар ниме. А ноға тілбірес кізі стихтар, я. Ноға? Палалар, хынығ пу сурығ? Хынығ, я. Килезер, ибде сағынарзар, мин чуртаста узух сабырым. Мин хаҷан даа атпабыстыр кізі. А стихтар пасхан шанс пар, 100 чыл пазынаң мині кем даа кир, хайди пілбеен, шанс пар. Я. Ам кӧріңер. Моисей Романович Баинов. Ноға Баиновты иди улуғлапчалар? Нимезіне ол андағ хыйға? Ам килезер, наверное, и сағынар, хай, кӧрем пе, нимезіне ол андағ хыйға, я, иди килезер, и хығыр кӧріңер, хынығ. Мин кӧмес-кӧмес чоохтап кӧрем, Баинов нимезінің сынап таа мындағ матап алғанын. Баинов піди чир ӱстӱндегі, ам, адал, чир ӱстӱндегі прай мындағ самый кӱстіг поэттарны кемнерні пілчезер чир ӱстӱнде? Давайте. Алар. Ну, Пушкинні пілчезер, так, немецтернің кем самый мындағ хандыра? Ну, кем? Гёте, хыйға, так, Англия. Британияның кем? Шекспир, молодец. Так, ну, давайте, Средняя Азияда піреезін. Піреезін Средняя Азияда. Кем? Омар Хайям. Так, Алишер Наваины искезер бе? Джамині искезер бе? Может быть, я. Низамині, наверное, искезер, Азербайджанны, я. Ам Дантені искезер бе? Алигьерияны, наверное, искезер, я. Ам сурығ. Хайди сағынчазар, Моисей Романович, пуларның хыринда турза, андох кӧдірімніг кізі алай-салай нимее чарабаан, оларның кӧлегі чіли? Тоже сағынарға кирек, я. Хайди-да, аха, оларның тоғыстарын хығырарға кирек, я. Дантенің тоғызын хығырарға кирек, Пушкинні хығырарға кирек, чоохтапчам, оригиналды хығырарға кирек. Переводты нимес, оригиналды нимес, тіп Гётені немец тілінең хығырарға кирек, я. Алишер Наваины хығырарға кирек, чагатай тілінең хығырарға кирек, я. То есть, ну, ниме кӧрерге кирек? Тіллер. Я, нинҷе тіл пілерге кирек? Минимум тӧрт-пис, я. Чтоб хыйға анализ ит поларға. А сірер нинҷе тіл пілчезер? Ікі, я. Ам чоохтапчам, ноға тіл пілерге кирек. Пір тіл пілчеткен кізі, ол нимее чарабаан кізі. Абсолютно сынап, аның возможностьтары. Піс, олар чоохтап полбас, тиңнестір полбас, ноға Шекспир Англияны піди пасхан, я, а Пушкин піди. Ол чоохтап полбас, ноға Байрон піди пасхан, а Пушкин піди. Ол даже пілбес, хайди тиңнестір. Аның шанс чоғыл, мин сағынчам, хайди тиңнестірлер апарыбызарға. Ікі тіл пілчеткен кізінің шанс пар. Тадарнаң пілче, ол хығыр полар Баиновты, орыс тілінең хығыр полар Пушкинні, и ол кізі тир: ну, а мин пілчем, ниме сынап хыйға Баинов, и мин пілчем, ноға Пушкин хыйға, а пір кізінің андағ шанс чоғыл. Абсолютно шанс чоғыл. Ам чабалларға чоохтапчам, кем палалар хынминча тадарнаң ӱгредерге. Олар сразу, оларның, палаларның интеллектін вырубать полчалар сразу. Так, минің палам, син хыйға поларға сағаа кирек чоғыл, ахча чох, ӱгредім, ол ізі кӧмес тоғынар, исчі, дерзі бе чуртас тузы же. Вот, андағ интеллектің, вот, пір тілліг палалар, ол андағ чабалдардың палалары. Олар хыйғалары читпинче кізіні тілге ӱгредерге. Тӧрт-пис тіл минимум ӱгренерге кирек. Ікі нимес. Я. А Моисей Романович, кӧріңер. Моисей Романович хайдағ нимелер пас салған? Ну, пу мында Пушкин. Пушкин ноо ниме пас салған? Так, ноо ниме пас салған Пушкин, палалар? Евгений Онегин, я. Ноо нимедір ол Евгений Онегин? Ол роман в стихах, орыстап, роман. Но Пушкин пас салған ещё кічіҷек кибелістер кӧп пас салған, я. Ну, пілчезер бе, «Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем», я, аннаң андар, я, нимелердең. Ам, например, Пушкин пасчаң аймах-пасха жанрларда. Хынча кічіҷек кибеліс пасча, хынча нымахтар пасча, Руслан и Людмила пасты, я. А хынча килкім роман пасты. А хынча ол пьеса пасча, кибелістіг пьеса, хайдағ пьеса? Борис Годунов, я? Кибелістіг пьеса пас, а хынча ол проза может пазарға. То есть, кӧріңер, ол хайди, ол универсальный кізі. Хынча мыны итче, мынзын ит полча, тізін ит полча, азын ит полча. Я. Ам Баинов. А Баинов хайди пасча? А идӧк. Хынча тахпах. А тахпах тоже проблема чоғыл пазарға. Хынча кибеліс, ол аны пасты, так что ол проблема, кӧріңер. Пу книгада аның пастағы сборнигі пар, толдыразынаң киріп парған, я. И анда сірер кӧрерзер, хайди Моисей Романович пасчаң силлабика кибелістіг, ну, ӱгретчілер, чоохтап пирзер, ниме ол силлабика, палаларға читіп пирзер. А соонаң уже ортазында поэмалар пар, я, Моисей Романовичтің, а соонда кибелістіг роман толдыразынаң кіріп парған. То есть, кӧріңер, хайди киптеліп парған пу книга. Оох кибеліс, анаң поэма сала килкім, я, анаң кибелістіг роман. Ол кізінің аймах-пасха чайаачы оңдайын кӧзітче, я, пу кізі піди пасча, піди, піди, піди. И Моисей Романович идӧк, Пушкин чіли аймах-пасха жанрларда, я, аны піліп, аны толдыразынаң чайап салча. Ну, пілістіг, мында пу киндернің тоғызы асхынах, аннаңар пеер, ну, правильно киріп аларға оңдай чоғыл. Моисей Романович пас салған алыптығ нымах. Пілчезер бе? Хан Тӧңісті хығырғазар, я. Ну, ноға, сағынчазар, ол пас салған алыптығ нымах? Ну, сурығ, конечно, сидік ар. Ам піди мин чоохтап кӧрем, хайди вот мин аның орнына чізе сағынчам, піди сағынчам. Таа хайҷылар пістің полғаннар, илбек хайҷылар, олар алыптығ нымахтарны сағынчалар чатхан хоостыра. А мин килдім, поэт, мин ам кибелістіг роман пазыбыстым, мин аны пілчем. Но мағаа кізілер киртінминчелер, что мин хайҷы синіне читіп пазыбох полам, мин хайҷы синін оңдайын даа пілбохчам, я, ол кибірні. Ол алған Хан Тӧңісті пасхан иди, хайди хайҷылар пас полбасчатыр алыптығ нымахты. Ам кӧріңер, кемнер олар хайҷылар? Олар постары сағынмалчадырлар ба алыптығ нымахты алай искі нимені чоохтапчалар? Олар постары итпееннер, олар искі нимені чоохтапчалар. Истіп алған мыннаң, тігдең истіп алған, мыннаң, я, и ниме полғаннар. А поэт кізі ниме итче? Ол прай позы сағынча, сюжеті позы сағынча, идеязын, праймызын позы, ол прай, орыстап чоохтаза, ну, лего чіли пӱдірче, я, кибелістіг романны, я. Поэт чоохтапча піди. Мин тее сірер чіли истіп алып итпинчем, мин даже Пушкинні хубырбинчам, мин позым прай сағынчам. Мин мындағ, ну, условно, плагиат нимес, мин оғырлабинчам, мин ниме чоохтапчам, конечно. Хайҷы оғырлабинча, ол исче, ол кӧрче, сисче. Алыптығ нымахты истіп алып, истіп алып, піди саларға, ағаа тоже пӧзік чайаачы оңдай даа кирек. Аны полған кізі ит полбас. Аны чайаачы кізі ит полар. А поэт анаң ох артых килген, а мин ещё позым прай пілчем, ещё кирек пілчем, чатхан нимені кӧрем. И Моисей Романыч пістің пір хати сурчам, Моисей Романыч, алыптығ нымахты пір хати сағып пирзер тіпчем Моисей Романычтаң. Моисей Романыч, ту, ағаа, кемнең іле кирек тіпче, и ниме, а так ол сағып полар чіт тіп сағынчам, ну, чазағ нымах. Ол чатхан нимені пілчем, испеем аны чазағ нимені. И вот пу кинде дее киптеліп парған, и Моисей Романыч, ти мин хайди ам чоохтапчам, ол чир ӱстӱндегі пу адам кізілер, я, Алишер Навои, Данте, Шекспир, Пушкин, Баинов. Баиновты кӧрер кирек, хакаслы поэт нимес, тыва, алтай, якут, бурят, тӱрктердең прай тиңнестірзе алза, мында ол чалғызаң пазылған кибелістіг роман. Алтайларның кибелістіг роман хайди, мин сизінчем чоғыл, может, мині читіре піліс читпинче алай туваларның, я. Но мин пілбинчем, кем оларның анда пазылған. Оларның поэмалар пар, а кибелістіг роман чоғыл. Вот Моисей Романыч пістің пазылған. Пістің оларны ӱлбіргізі, я, аны паалирға кирек, ӱстӱндегі иң пӧзік синде паалирға кирек. И кем аны пілер, и кем аны сизінер, конечно, Матоның тоғыстарында илееде. Мин анализ иткем, аның кибелдіг сіліг нимезін, образтар хайди чайаачы, хозылмалар, сюжет хайди прай палғалыстығ, пасха чоннарда хайди кӧрче, андағ ниме анда кем дее иткен полар, андағ тоғыстар пар полар, но пір кізі аны ит полбас, аны нинҷе кізі идерге кирек. Вот, хысхаҷахти піди, ну, и мин чоохтап пір сарын сағам кӧрерге сағынчам. Моисей Романычтың тахпағына хосхан. Ол же сарнай же, да? И чиит тустарнаң тоже сарнап, чоны кӧместең-кӧместең кірерге полысханда, аның сӧстеріне кӧглер сап кирдім. Вот, Моисей Романычтың тахпағы. Аның сӧстері, а кӧп узын мин ниме ит кӧрдім. Алтын айахты азыны салғалдырбин да алғайзын. Чазыхтың чирге Ещё тахпахтар пар. Ещё не. Ну, аны мин онда омсатчам, пірее сӧстерін. Чаным чалбыраан хыс кӧрзем, чайаным салған тіҷемнің. Чаным сарыным чап салзын, час палып халҷаң чанымда. Кӧксімні ӧртеен хыс кӧрзем, Худай салғанын тіҷемнің. Кӧксім сарыным кӧм салзын, хан ӧбіс халҷаң ӱстӱнде. Чабырап пасхан одыңны чарҷыхта салзын, тамылбас. Частығ парған частығны чапсырта чӧрзем, чапсынмас. Кӱзіріп салған одыңны ӱгӱрте чатсаң, тамылбас. Кӱзіріп парған хонығым туластырзаң даа кӧнікпес. Адам чолазы, ах, ызых, арғам чӧкірбин ойлазын. Арлызып ӧскен ас чонын арда хызылбин чуртазын. Іҷем чолазы, кӧк ызых, кӧлігні кӧрбин ойлазын. Кӧленген минің пар чоным, кӧдіргізіп чуртазын. Ну, пірсінең, ну, ниме чіли, таң тутып, пазох сағынчам. Сірер мыннаң чайаачы тоғыстарың сынап, дее сикіп хығырза, конечно, сірернің сағыстарың алғыр. Ну, ана ӧӧн сі прайзының книгазында кӧрзем, ол хайди сыхтағ пар, чуртазы чир ӱстӱндегі прай чачындағ. Сірерге